Wak, wak, lah mulai wak acara e wak. Ha, lah mulai lah. Live, eh. Kamera hidup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan sayo, Bang Jaya. Sekilas Info yang menyediakan berita-berita yang sangat luar biaso. Elok nian, elok benar lah. Pokok e, elok lah dia ni. Jangan lupo tonton sampai sudah, yo. Ada salah satu anak nyasar ke luar angkaso. Dak tukang gi jalan balik, tau dak? Macam ko cerito. Dio main mercon yang gedang, yang panjang tu. Dio isi limo. Empat ekok, elok lah. Yang kelimo, dio ngikut ke atas, tebang. Mano pula? Apo cerito macam tu? Pokok macam tu lah cerito. Cubo berita lain pula, eh. Berito lain pulak. Nampak e penonton sayo ko nak nonton berito lain pulak. Ado salah satu rumah sakit kebakaran yang sangat luar biaso. Didugo kebakaran terjadi dari ruang kamar mayat. Kamar mayat? Ah, mano cerito e? Di kamar mayat ado limo mayat. Yang duo lari, yang tigo tewas mengenaskan. Itulah berito e. Mayat apo tu? Yang biso lari duo ekok e. Ado limo mayat. Mayat e tigo mati, duo lari. Melarikan diri. Korak kau. Mati suri namo itu. Betul lah cerito dio, eh, nak utak tu nak mak. Ani ngawak ko. Dak duo matian ko, ha, matian ke? Ngingam ko, matian ko. Jangan, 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 jangan. Sabar. Mak ko dia ni. Emosi awak ko. Awak litak-litak muat berita, kamu nak elok ngak. Lanjut apo dak ko? Yo, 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 yo. Lanjut, lanjut, lanjut. Ayo, elok, elok. Berita keempat. Ketigo baru. Awak nak empat, ngapo kau? Nak kau lah, salah kau lah. Awak mak berita, matan lagi. Tigo. Iyo, ketigo. Salah terus. Iyo. Cubo sebut ke situ. Tiga. Tiga. Dio nyebut tigo, tangan empat. Ah, sama lolo lah. Nah, pasal kau dia tu. Lo. Ya, astagfirullah. Aneh lo. Serupo. Kagak awak lagi. Dak, nak ganti TV dulu daripada kau. Kau makan mau. Balik lagi kau. Nah, kita tengok ko dulu apo cerito diok ko. Keloloan dia tadi mau kita. Mak, malu. Nah. Kita lanjut. Berita ketigo. Kau baru betul tigo, tapi tangan ni tigo, empat. Lolo, ngatain diok tadi lolo, diok lolo kau. Tigo. Kecil dikit lagi kandingan diok, marah pula. Ado emak-emak tenangis tuo karno salah tanam kembang. Kembang apo? Mako tanam ni dak hidup. Kembang apo? Tebeli kembang api. Mano nak hidup? Iyo dak? Kembang api. Lolo berarti mak tu. Ndaknyo. Yang berita kau dulu. Samo-samo lolo lah. Lolo. Tamu aja. Iyo, tadi lucu aja tamu. Tule ni. Ah, cubolah berita lain pula, eh. Yang lebih menantang. Iyo, yang lebih kami ko muat terharu. Iyo. Nah, berita pula, eh. Kagi dulu berita, eh. Awak nak ngambik napas dengat. Jangan beranjak dulu, kito sponsor. Kami di siko lah, banyak lagi. Berita, cepat dikit. Perut Anda lapar? Ada solusinya. Tarik, sis! Semongko. Ha, itu tadi iklan yang sangat luar biaso meloloinyo. Pasal awak tadi diok makan nangko, diok nyebut semongko. Tarik, sis, semongko. Semongko. Tunjuk semongko, nangko. Lanjut, berita selanjutnya. Berita keempat. Betul lah empat, tangan lu limo. Ko empat. Ayo, berita keempat. Tule ni. Ado anak-anak tebaka tangannyo. Mercon, mutung, gegara main mercon. Tangan pecah, mutung. Dak, monyet pecah, tebaka, meledok. Cuak nak pula cerito, eh. Lah, macam ko cerito kagi dulu, kani. Ah, yo. Dio main mercon, salah buang. Tabuang ke kosek e. Mano pula tabuang kosek e? Macam ko kronologis e. Iko kosek e. Iko mercon e. Macam ko diok nyocor, eh. Nah, mercon nih, mercon. Eh, tenang, tenang, dong. Nah, masih hidup. Lah, wak kato jangan macam tu, kaso kamu. Gegara awak berita, laju awak gosong, mutung. Nangis dia, cengeng. Oh, Bang Jai, Bang Jai, lolo nah. Kalau macam ko dak nak gila, eh. Muat berita, ngawal. Sekian, terima kasih, sayo Bang Jaya. Diok balik kau lah deh. Tipi mati. Matiin TV. Balik, balik, kau balik.